Dhansiri. Dhansiri. Ang de du lama recording jadu kho. Thana class dong. Chain laubang da khrok, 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 khrok jadu. Chain tight khe bang man jo. Ina khalai kha noha sangsi. Camera dongmani phot mathao raoyo angkho. Naiba de naibai dongma busi. Mulai napa? Chain laubang ba khatrak, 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 khatrak jadu. Oh, oh, oh. Lama hamya. Plain jaya khuti lama bere khutu. Tusa ha chauda slam dubani lama uli naba jaya. Sama khere khere ham nang. Kurung ada hadi haban ar bel nai du moibo. Song ede phai laban ise. Uba hato de slam ya lai jadu lama. Hadi habani bon khlai neba. Au. Ni Assam liya haba thidu jang. Ebo aro jang lama bon jahidung belai jadu de. Lama slam ya nai de. Mairung langilai disi. Mairung langilai. Kurukun bulan nagoge. Bulan nagoge. Barani malarao. Marmi barni jandu bai. Marmi bar nonan malarao se bai gede phaiba kho thei. Tinda bala nodong. Hadi agak depan melen di lama. Hadi haya ban sedua. Ini ada pura haba itu. Saya nggak karen kiri dah. Nah, bau susah. Hukum juga tunggu. Berbai, berbai, hamya, berbai, berbai. Kadu, bon. Ebo lama kho jadi, sainse dui bar lai, apdan jara ger pura lingdu. Plan ni apa ni? Pura lingdu, apdan jap ni. Ini nasaro bang ben sing kelasa. Yarao nam sai jurao. Oh, barani. Oh. Tujuan. Science. Arts ada bang nai du. Bang ma. Bertemu bula na pao. Juda na ho. Oi, lama de, bang. Lama kharap. Lama condition hamya. Nanti lama dua slam bani ekdom. Oh, raha. Ang kho add khlai den lai du. WhatsApp group sen bula. Masih niya. Asmani information beren. Malai haima, discussion khlaima. Message beren rigala nulama. Olai sini. Ang kho bo add khlai den du. Au jini subung ga jasri. Kundi masaran sikula. WhatsApp group. Ora saba information beren share khlai budu. Arba college admission jakha he, ba form fill up jakha la. Asaba jadi kho information beren malai kho sainthi budu do. Nungbo dong ora. Oh, bak. Abang kah? Si add khlai thar abang. Ang kho bere add khlai abang kha plau kha. Dakhal ba meeting beren jakha la ora message maima. Student meeting diga. Lama slam jaya kan hamya ho. Kan boda dudar se. Lama complete jaya, styling sama. Upai nai, upai nai, upai nai. उपाय नहीं है। Dini je first time ni buluba sophai mara. Narai de hor jadu. Lama de. Ana chain tight khlai rima. Krok, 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 burung du. Au. Nang ba. Mane tyre salai riba se. Khoba aul jabani. Hamsi na khulaiya. Hayaba. Siba lama hamya kho. रास्ता खराब। Ada ba wai saunai ba. Tungba thikhabo na. Tungsa tan tungkha de ba. Na dong ka sugla de. JCB la nudu. Kam de tangya, thikhabo nusi nuba. Tinibo tangya nai du. Sunday bani din de. Oi, oi, oi. Hei. Ha? Hau. Biswajit, hina bumu? Biswajit. Khnalo. Khnalo. Parani nolai. Parani nolai, Diphu ni la, para Diphu. Diphu ala tu. Peren duma, miti. Tini? Diba thiba? Rohingya da? Tina bumu? Biswajit. Ina ne? Biswajit. Biswajit la thongtre kiri. Ti bala Biswajit la kiri bala pa. Tet kiri hak sibo Biswajit. Ha? Lutia na? Ai, Diphu ni sumla para tang ma jang. Diphu ni sumla kana ras nei. Rab rakhna regnu. Khobor bo. Amai haba laiba. Ei, pal. Khobor maha ba laiba. Laibi. Ranung khobor maha gabo. Here babu, Biswajit. Khana ban gin luang la. Tara pai ni sana de. Kana sin dula farna bhaiya. Karna. Narse bal sujai go manin. Lim kade. Lama beren ba aram giri na. Thokro, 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 sudah. Hao. Naisa hakor kacau sini. Ele tiga lah hambi mugo. Nodi hutang man bislibar no phaikha. Hao. Tin belai sangai no. Train gang. Train jalak ber phai kho. Train ka tha, field ka baru nang. Train tambe, Dimapur soima kho ka tha. Nya de jang de Lumding soima. Train confuse re. Tung manang manang ka ba, uli he fast fast. Train ka tha, oh, Dimapur asoi re. Dimapur huma re de, Thongkiri bar kho phai bela ba. Uli se. Bau si bau si sini train. Umubo, tumla dumo pumla, naile sramya, mithiya, gari number mithiya. Ta khalai langgat Dimapur asa srao. Kurung ni bo passenger car la. Passenger ni segang a, geren giben train phalang reni bokhol bai, bokhol bai. Ko uli ba confuse aro. Online ade nudu, nuba de. Pakhali bela nu thangba jang mathao da den ma hon train. Ko uli ba confuse re. Kama kaya, kama kaya, ka haru kita, Dimapur lailang maga. Hon train mathao ye ba. Train dung da direct. Ko le ba. Tung tung bula mata. Habar ham kadu. Lama selam bade jambu, kan kire kire jadu. Hoi, hoi, hem soma jadu kho. Tau phaiba nuda. Wah. Sangrang, sangrang kala den lagi, pak. Manang lai, sari sari habre noha na basi habdu dan la. Ha? Kalau diri na. Sini apa galai dong na. Tina na nung dung ban sini da. At hamen duna. Latung ya ni. Mau kadang-kadang bendung bego. Nai dau bai sep de. Ha? Oh. Chain louder. Khrao, khrao, khrao. Wah, okay. Naisan. Sao ba hamba. Mamai. Ini jauh kan, laka, laka, laka. Sunu hamba. Sao, oh, herban class. Sao kau ter laba. Hai ba se munu ba nuka, thangdu, thangdu se andar jaidu. Kemau ba se munu ba lai jalaba. Soiba na, andar jaidu. Time bida na, ibu bu. Lama ham kalau asli time nang emo. Lama hamya ban time nangdu. Oh, her sono dang hau kur la. Nolai, nolai bede he, ibu nolai kadaing se. Hau basa nolai hau nolai. Ya, lumpur. Ega nolai. Kadaing se bono. Nita Maramsa kho mithidu? Nita Maramsa kho mithidu? Oh, bo thangdu da ora. Second year na bo? Oh. O ba, bar nang kadu. Hade, hade, era ban bel re se. Era pura. Kasao ni ti, oh. Eja ni ti, era se joma jaba. Town la. Oh. Bun ni.